Paykin nakishe akuris payit kino Kafi yabarquskis televizhina Nayi eduna aidit kuba yabarquskise. Tam kata saat ka gabma kura saata mangu nakis japotsan banakisteno manguskis karana kamba tajet kaba nateno. Kafi yabarquskis televizhina ashaba ido aku qa kyam kuba yabarquskis poletika yisitinaka ikonomi diyanskisa shishkin goliqa potsush isakuraba mangu tabateno. Aisus atu taba taba makatam katus bergi isinna waca bergi diyan niskuno sansite titabateno. Samuel qocit pot sabatatushi Tamrat baikiza. Dansu qakiya mute nogusa amaba televizhina wanna diyan haisinkiba bab asutu tabe hana diyatukuba wanna wanna noguso defuso. Dansuqa xawu maqat gisinna waca riportasa defusaba Kafi arqu yab televizhina atu diyankiba. Wolde Sillas sakaba kaddo atsin betinqa diyataba diyan skisa defus atu taba atu so sirsuso. Defaba riporta bata tatusa atsaba diyan ka baskisho sakaba diyan ka kusta shishkin defu goygustaba no kozzo. Kya sakin defusa goygush diyan ka cukubakiso enka enka kiba diyan ushkus diyan besho tatuso. Kafi arqu yab televizhina wanna diyan haisinkiba bab tikin basqaki sexukuba irtaso qaisamte yegamba diyan ka kusta kozzo. Kafi arqu yab televizhina wanna haisinkuba bab Asrat Hail danqa matsala dansukka gardu gardu haisinkibaskisho wosuso wosusa potso. Sakaba kaddo atiskista partika akuris kiyaska diyataba diyaskiska shishkin defu yegaba akurabana Kafi gardi dansu Bilxigina parti aisus tatu sabateno. Aisus katama aisus kista qaite akuris maxal dansus kista qaite yegaba diyan aisu boskis karante sakaba isinna waca bergi diyan niskuna diyan waca. Shifo mangukiza. Diyan nisku riportana potsaba gardi dansu kiyas eshkuba kiska poletika aisuba kuraba kis bab Takele Tamir ishtatusas micambana sakaba kaddo atiskis baska kiyaska akuris partika diyataba qwaya diyanskiska shishkin defu setaba kurabana kozaba kisteno. Yesko setaba shishkin oguskisa aqo aidus bato amtukuba irkin kalban besh ocaba. Poletika diyan aisu boskiso qalu wogu diyanskiska limat turfataka garu masina tiyapaka yes micamba diyanskiska setaba shishkino guskis aqo kalbus bashkish akurabano kozaba kisteno. Parti adarajajet skisa ashta fotin baka kalbuska diyatukuba diyanskisa santa saskusho aqo amtukuba irkin kalban besh wosno saskaba kisteno. Atutaba bajeta bergika tagn patsa tusun biliyona esaka kuraba birana dansuka yabarqu woguka jaju aisu ocuna sansush ginsu atutaba kurabaka aqa fotin baka zet balla miliyona dansu taba kurabana kozaba poletika diyan aisu boskis qiyahaba ginsuna niskubata peshusa sho isitina kakut atute diyatn ashtukuba kurabana kozaba kisteno. Isitina diyanka tin sabaka paikin diyanskiska qutqut kashkusna akmusa sharqu irkiskis amtuki akkaba kurabana tatsaba. Bab Takel tusu diyanskisko kacuna kotaba tusuna yabarquskish potu sho amtaba irkinka kiyasko akuris partika harqu defu yegaba kurabana kozaba kisteno. Kafi gardi dansu ba aisuba kuraba kis bab Indasha Kebed e kacuka gardi dansusta ojtukuba woguka jaja aisu ocuskisa sansush yabarquskisa genchus yes santa arqu irkiskis amtuki akkaba kurabana kozaba kisteno. Yesko yabarquskis ocu qaite isna kuraba kudu ocuna sansusho amtaba irkinka shishkin defu setaba kurabano kozaba kisteno. Aqo diyatukuba diyanskisa santa saskusho isitina ka diyatn ashtukuba kurabano tatu saba kisteno. Gardi dansu ikonomina wogusash qalu diyanskiska setukuba tokkiskista qaite kiyas aisuna kottaba kuduka qalu diyan bata ashaba gita boskisa kiyas aisuqa kometin bato yatsu diyan isitina kas diyatan besho ocaba kisteno. Dansus bata kiyamte ekish kibatatsuna atsaba kiskin basqaite Kafi gardi dansu koshu idwa kuka isitina diyan haisu ba kuraba kis bab Gawa Bamecash tatusas micambana mashadana kalbusash amtukuba irkiskis bata uduna shipinte harqu ashu skisa kalbus ashu hashtukuba kurabana kozaba kisteno. Yesko atutaba garu koshu atsinka harqu uduskisa ashu sho gardi dansu kacuka ginsu atutaba kurabana kozaba kisteno. Artu pot kubaka masharana kalbus kuba uduskisa ashu shi ginsu atinte ekis diyan kuba kurabana yisisin Gobi maxal dansu kosha aikiboskis tatsaba kisteno. Atutaba garu yar mako isnu maka uchu balla isakin utbata harqu uduskisa ashu shi ginsu atutaba kurabana maxal dansu koshu idwa kuka yisitina dihaisu tatusa Shifu mangukiza. Udu Kafi yabarquskish yaisnkuba mwatta akurabana arqu ikonomi kyamsnkuba ashus akurabateno tustukuba. Yesko bergi bergi ka ginsinte diyanqa utqabe woma arqu debuskis setu yegaba akurabanateno tasu sesnkuba. Kafi yabarquskis televizhina Kafi gardi dansu Gobi maxal dansuka is amba akinka uduna ashushi kosha aikboskis eshesh ba diyan nashkish diyankino titabateno. Ashtam potaba kunca uduskisa shirus shishkin nogusaba kosha aikboskis tatusas micambana udu ekish harqu gatsakabas akurabana kozinte yes harqu gatsakaba kuraba udu aqabaykinka ashinkuduka ashuka yatsu gatsana yafush amtukuba irkin bato ekiso ekis diyan kacuna kis keskuba kurabana kozaba kisteno. Yes mwata akurabana noabana shipnte kashkuska astokuba uduskise shifuka goli kalbnka dante markmba uduskisa ekis ashnkuba kurabana tatsaba koshayk boskiso aqo ekis amkuba erkna ekis kalbusnkuba kurabanateno ishkish kozaba. Yesko nogusaba mboyzinkiso udu yatsu gaxakaba is akurabana tatusnte uduna ashnkuduka ashinte gaxana yafubato kesiyaf koshayk bokiso ekis diyan kacuna ekis keskuba kurabano kozabe kisteno. Nakishi halla mabi nakish nakadante foto mchub mchub kuba mpay mpay kiba mchub mchub kuba mpay mpay kiba udu wat ntom hash ntom ibukom udukom nchub bako incus qust nkalm kiba izbat ken diahan kiba diyan haqa kot mbedana ibun xek ngiba udusi. Diyan da iskay ba nogun nan nes ngiba kai. Yis ekis ashaqata xag ekis ashunguba kurabana tatsaba mboyzinkiso bergi bergika gin diyanga wuxqabe woma yegaba defu kiba kurabano kozabe kisteno. Bergi bergi ka do bergi qasi idara yegaba ka ukaposk yer ushkusa asho se do mabe nasha ndodu ukaposk isi yarana ke bergi bergi qa yara qa qaide yara juxquki isi yara qa yis noaba yara kiza, bossa yara kiza, gaya yara kiza, gushir yara kiza, alkayes yara kiza. Yesa ushkus posk ushkus posk ma kesan zukome mumba adika mumbas ashta ke isa ashinde yillasa is adisa dabbusinde isa disa ashinde do is ba do babu shubasi dodusi karakiz ba tose isqwadasa isqwadasa isa ashinde namte munkiba bergi bergi. Artopote yina isinkuba kuris masharana gedusinkuba uduskisa ashubato ekis amkuba erkinkiba kurabano kozabe kisteno. Felixi basi isa wox wox ntem xebus ntem. Ke halla moshkme nakishi shenchi kaya si halla isa fetu teke isa betin ka dongul kome ke xebus nde kome ke bako bata amamte inda se tsib nte anay hashin komte nama seno halla kubma kinga kome ndodu na faduqa natswa nakish faduqa nuqwa is wadda kiza sal nakish faduqai alkash. Maxal dansu aidi aisuba kiskam koshuka yisitina di haisuba kuraba kis ekacu kam atuxaba yarma bergiko udu ashubata amxukuba ginsu kiba kurabano kozaba kisteno. Noochi maayoo waan noo geto no dubbi waa shoqe beeto uuxone. Gexin uduteno saqaba bergika 1000 hektara utbat uduna ashush ginsu atnte 1100 hektara yesakin utbata udu ashta. Aqas bergiko 1500 yesakin hektara utbat uduna ashushi ginsu atuta. Masharana kalbusash uduna shipnte udu micambar ashus kisa ashus ashusho maxal dansu kacu kamxukuba irkin kiba kurabano kozaba kisteno. Illa mai busa nuquyo qai katina ma noqo loqa no ko qai katina. Masharana kalbuso inke haqata yegambeshi irtu tambana kisteno. Masharana gedusashi maxal dans kiyaso titukuba diyan kac weskis kadante amteteno iskiba. Yabarquskis ka turi yisitina iskis bata ke bai yisitina na kalbus hashti kuba akuraba manguxabateno. Yabarquskis haiknyo tatu yisitina yabarquskis yisitina jgen kuba qaraka wanga katamaka aqan wogufesha shifu mangu kiza. Wogaba bara bata kiyamte biyan noguna amba Kafi gardiran su mikrai bai haisuba kuraba kis bab Girma Defar ishtatsas micambana yisitina ka markin gaxa ocus kis yese santa harquka oc xukite ishkish akaba kurabana kozaba kisteno. Yeso qaisu akursin waydiqa 29, 1987 bergiqa dihambata ashaba kiyasaisus yes qaiki sanaba ocushi sansuna is atsan beshis akurstaba kurabanateno. Ishkozaba yes kiyasaisus dihambata peshave woma Itiyophiyaqa kiba harqu yabuskis ekis yisitnana ekis baritnana ke yisnqa akurte ishkish sesnkuba ekis bahilana ishkish wogusan beshka ekis eduka ishkish xuusuna yapan be shiifuka harqu yatiyasu diyanskisa ashkish diyahan besho tatsu qayin aqabaaykin qaye gaba deefuso. Waydiqaatsin 29qa 1987 bergiqa ashaba kiyasaysu qome gaba deefusa kurabana tatsu sabakisteno. Yesko aqabaaykin qa markin akuraba gaaxa kizan beshka yabarquskis yirittinana saskn xusus bato akuris yisittinana kootu bata. Yes baaraso yatsu kudkabasa kurabana tatsu saba bab Girma Defar yabarquskis ekis baahilana ekis qwaxanaka ekis taarikan ashkish sesn kuba nooguskis taqayte baarases yatsu kudkabasa kurabano kozaba kisteno. Nturbato yes santa tatsu yisna kuraba qiyatin irtaskis kinishani aqaba ikin qayisn tatsu kizan besh turka cuka atu xaba komishina diyanskis taqayte yisn ajenda atu diyanskis ka diyataba diyanskis kalban besho wossas kaba kisteno. Kafi gardidansu bayi haysuba kurabakis bab Indashaw Kebed ishtatsa simican bana yabarquskis yirittina yisittinaka markin kaaxa bashkish akuran besho Ethiopia qadiyatu kuba diyanskis yatsu kuduka bashkish akurabano kozaba kisteno. Ethiopia woguna santa bitnusash demokrasina woguska yes micamba yisittinana kalbus bato aqo amxu kuba irkin bat baras yes yatsu kuduka basa kurabana kozaba kisteno. Yesko baras bato gardidansu kililaka Bwanga katama haysuskis taqayti keesaba yabarquskiska kiyas diyan haysu boskis yes sakuto diyan boskis kiyamba kisteno. Xoxaba makro ekonomi diyanskis ashtaba kacuqa kiyam kuba kiyas diyan boskis irtana shoshkus ba is akurabana naak minister akurabakis Ahmed Shide tatsaba kisteno. Yaboraba mikira i amba yakwina kalbin dansuka 582 biliyona isaka akuraba bejeta na shifuka katsusa. Fitu mangu Tamirat bayish kiza. Shifuka bajatasa mikira ishi defsaba harqu yabkis worn tegabaki ishi mikira i kiyas eshkut kuba ministera Tasfay Baljig doktor bajata feshan beshi wanna wanna kacuskiso shishkin kuduka ushkus is defusan beshi tatsuso. 393 biliyona naku kapitala keesan besho 70 biliyona naku boso markusnte 119 biliyona nakus atu xabano maho. Shifu bajata 185 biliyona naku turukn basqaka ipn turu zumcushi asta. 28 biliyona naku gwampas shifto. 60 miliyona naku gwampashi calmusa wogush 10 miliyona naku kapitala porjetasa markush 119 biliyona naku keesan besho markusnte peshamba teno gema. 281.5 biliyona naku ipnturusta genchu asta gema. 123 biliyona naku ipnturu zumcush naku gencho. 177.5 biliyona naku keesan beshi astabaso maho. Alema banka shifuka nakusa diyahin hashtu kibash IMF gexu kuba genchaba naku 300.5 biliyona kiyamabaso sirsusa. Mikira i gwampaski ishi shifuka harqu yabbato irtafota qiyambeshi tatsuso amxambesho occa. Mikira i gwampaskiso shifuka harqu yabkis bata irtafota qiyambeshi tatsuso amxambeshi occa. Naku ministera bab Ahmed Shida ush atsaba santu shifuka bajata xoxambeshi mikro ekonomi wogush tatsu amxn teno gema. Yes micamba mikira ekonomi xoxambeshi harqu yab banka akn kakusta jumcuso qiyahan beshi teno gema. Xoxaba maykro ekonomisa xoxushi Itophiyan ishish kiba gaannasa wogisan besh genchu ashaqiyan basho teno maho. Cuantasab atsinkishi ipin nakusa xahan gabi golish is potsan besho mahamte shishkin kuduka kiyam kiyo gema. Dantsusta kiba yafkis dyafa astaba tatsuso ekonomi intsaqiyan beshi atsin atsinka qostukuba naku ka hayi kuba kiso naku shifto gemamte. Nadaja ka badda badda kacu kisho kis dyafo shifu amxu kiyo. Ministera mahaba mica arqu yafkis dyafa insufota qiyan beshi gencho amxu kiyo amxu kubasa ush mahamte. Katama ka balagera gencham balageresho gencho amxan besho maho. Yes gencho amxan besho asha qiyan bama mahamte. Qoluqa qayte yab kesan besho shishkin dyahin dyatukiyo gema. Mikira ish defustaba haysu bata dantso amxin sakaba qaraka dantsuso niko. Mikira iqa amxaba dantsuqa bab Haji Ibsana federala xayinna oditera amte silxana atso. Yes micambana Ethiopian zibu potsinkibey haysuso. Ethiopian sessinkiba tatsu shinodabaka institutu haysuso titute asha bagenchuso sesso. Wogustaba kafi yabarquskis televizyon na aidit ki akaba na yabarquskise. Aqan ba sata mangu yestani ki qiya haba programa kadante. Pai ki akka kuris mangusa potsingi akaba tajet kaba natenu.